Dynnargh dhywgh dhe'n dowlen an mis ma. Ni a govha Wella Brown. Yma tro-askel klavji nowydh dhe Gernow. Ha gool bardhonieth warlinen. Byttegyns, yn kynsa, nowodhow pur druan. Wella Brown re dremenas, 102 bloodh y oos. Yma moy gans Esme Tackley. Wella Brown a veu genys yn 1918 yn Aberplymm. Y das o soudor yn Wordhen, ha'y vamm a dheuth dhyworth teylu tiogyon yn Lostwydhyel. Mes hi a veu genys war Enys Ascension. Wella a dheuth ha bos soudor y honan. Hag ev Krener yn y gryjyans, ha den a gres, martesen yma nebes ahanan na wodhya y vos soudor y'n lu predennek, yn Palestin, ynter an dhiw vresel an bys. A-wosa y teuth ha bos dyskador, ha rag bys an Kernewek, ottomma an soodh a wren perthi kov anodho. Pan dhewelis ev dhe Gernow, ev a driga yn Essa, le mayth esa y deylu, demedhi, ha dalleth oberi avel dyskador yn Aberplymm. Y feu Wella yn mysk an bagas byhan a-varr, neb a dhasorghas Kernewek avel taves kewsys. A-ji agan yeth y'n teylu, yth esa geryow. Ensampel, ow mamm a leveri, "Don't scoll your toys on the draxel." Ha sur, scoll yw, ni a wor henna, ger kernewek. Ev o Kerneweger bewek, neb a wre omlowenhe hag ev yn mysk pobel ow kewsel Kernewek. Dre dhegvledhynnyow, ha kansow a studhyoryon a sewenas yn-dann y lagas skentel ha'y wodhevyans hegar. Ev a witha rol a henwyn y studhyoryon, kansow anedha. Lies anedha a'n holyas yn bys an yeth Kernewek. Wella a studhyas Kernewek yn town, ha yethonydh a vri o. Ev a wodhya konvedhes ynwedh Bretonek hag Arabek. Hag yma hevelepter ynter an dhiw yeth, an yethow keltek hag an yethow semitek a'n par na. Fatel yw an hevelepter? Hag ensampel, leverys yn Sowsnek, the genitive apposition, hag lost an ki. Lost an ki. Hag, and you had this, my says, an keth huni yn Arabek. Pan dhallathas dyski Kernewek, nyns esa meur a Gernewek kewsys. My a glewas bos klass a neb sort yn Lyskerrys. Ha my eth di, hag yn neb skol ena, martesen, ha gorthugherweyth, ha my a dhyski Kernewek gans Mestres Petchey, Elowen, ha gul an kynsa gradh an apposyans, my a'n gwrug. Mes nyns esa meur a gows, mes gramer hepken. Mes Les Libby ha my, ni a assaya gul traow yntredhon ni. Herwydh agan towl, ni a dhe Druru, ha pub Sadorn, po ogas pub Sadorn, rag assaya klappya tamm. Mes fest tanow o agan kows ena, ha nyns esa marnas ni ow mos ena, my a leveri dhodho, "A, yma bugh ena." Mes Wella a ynias dhe studhyoryon pub prys bos an yeth kewsys fest posek, keffrys ha konvedhes gwreydh ha kesweyth an gramasek. My yw den a gar yethow, ha my a dybi, wel, my a vynsa bos mester, mar kallav, war an yeth ma, ha my eth dhe weles Talek hag unn jydh, hag ev den kuv, hag ev a ros lyvrik, po lyver mar mynnydh, ha fest byhan, Spoken Cornish, ha fest sempel, but mes lyver da o, fest dhe les. A'y studhyansow ha'y dhyskansow y teuth wortiwedh yn 1984 an yethador an moyha a vri. My a dyb lemmyn bos, par dell yw lemmyn, y'n tressa dyllans. Mes wostalleth, my eth, lyver Comparative Celtic Grammar, gans an Comparative Celtic Grammar, ha my a studhyas Bretonek, hag Kembrek, dhe wodhvos, hag otta tamm ha tamm, ha gul notennow y'n dedhyow ma, kyns bos jynnow-amontya, res o dhymm gul puptra war kartennow. Hag y'n lyver ma, pub gwedh ha pub tremmyn an taves yw deskrifys yn funys. Wella o bardh an Orsedh, hag esel Konsel an Orsedh lies bledhen. Nowodhow yeyn yw yn hwir, bos tremenys ow howeth Krenner, Wella Brown. Bardh an Orsedh o ev a-dhia 1971. Ev o breusydh an kesstrivyow dre lies bledhen, hag ynwedh esel Konsel an Orsedh, diworth 2009 bys dhe 2015. Den skentel y'n yeth Kernewek o ev, hwithrer ha dyskador heb par. Y oos o 102 bloodh, bewnans hir, res dhe Gernow ha'y yeth. Warlena, yn 2019, ev a waynyas piwas Bardh Meur rag y ober termyn bewnans rag an yeth. Ev a skrifas lies lyver, usys yn fenowgh gans studhyoryon ha dyskadoryon ynwedh. Ober marthys yw rag Kernow. Kosk yn kres, ow howeth. Ev a servyas avel skrifennyas an Gesva hag alhwedhor an Gesva ynwedh. Wella o penn argholyas apposyansow an Gesva. Ev a waynyas grontow rag dyllansow an Gesva. Ev a sevis an kynsa apposyansow Kernewek orth nivel Testskrif Kemmyn Adhyskans Eylradh. Y dri lyver y'n kevres Skeul an Yeth a veu dyllys yn 1996, 97 ha 98, hag yw hwath asnodh marthys rag dallethoryon, drehevys war framweyth po skeul a dybyansow po testennow. Rag ensampel, yn lyver onan ni a dhalleth gans kortesi, bosva, diblanseth. Ny via tybyans drog dhe Gernewegoryon oll mires yn fen orth an tri lyver ma. Ma meur dhe vos dyskys dhiworta. 1971 yma dhe'n yma. Wella a besyas ow tyski yn Essa bys dh'y 99ves bledhen. Y dhyskansow o prest bewek ha leun a skentoleth ha hwarth. Dyskador yn mysk mil o Wella, mes moy es henna ev o den a'y deylu, doth, fur, hegar, lel ha perthyansek. Agan prederow a dh'y wedhwes Liz, y dri flogh ha'y dhiyskynysi pals. Meur ras bras dhis, Wella, ow dyskador, ow hesoberer, ow howeth. Powes yn kres. My a berth kov a Wella yn kuntellesow Kesva an Yeth Kernewek. Dre vras yth o ev kosel mes hewol, bys pan vynnas ev leverel neppyth. Ena ev o kortes mes krev yn y areth. Ha heb mar, unn kevro bras dhe'n movyans yw y lyver gramer. Koll bras yw dhyn ni, ha'gan prederow ha kovyow yw res dh'y deylu, kowetha ha dyskyblon. Kosk yn kres, Wella. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Ni a dheriva seulabrys bos drehevyans lyverva Resrudh yn-dann wodros wosa an lyverva dhe removya dhe hen Gresen Kernow. Ni re gavas nowodhow da an mis eus passys, ow leverel bos Trest Ertach Kernow yn keskowsow a-varr dhe brena an tyller rag kresen wonisogeth. Kreslu Kernow ha Dewnans a gewsis gans moy es 5,500 person dres Pask rag skonya rewlys kurungylgh. Gwarnys a veu ogas ha 1,000 anedha ha res o dhe 169 person tyli spal. Ha Kernowyon nes ha pell a dhanvonas keslowena dhe Ann Trevenen Jenkin, ha hi ow solempnya hy 90ves penn-bloodh. Yma tro-askell klavji nowydh dhe Gernow wosa meur a ober yn-dann sevel mona. Yma moy gans Duncan Mackintosh. An dro-askell flamm nowydh AW169 re dhallathas oberi yn Kernow, wosa pobel an dugeth a sevis 2.5 milyon peuns rygdhi. Yma moy a spas y'n jynn nowydh, may hallo dew baramedhek kesoberi, yn le a spas a ges rag saw onan anedha. Styr a hemma yw possybyl dalleth dyghtyans a-varr, yn le a wortos erna dheuth dhe'n klavji. Yma moy a nerth hag efander pella dhedhi ynwedh. Spit dhe virus kurungylgh, yma Ayr Ambulans Kernow ow konis hwath. Dres hedna, hag awos an termynyow kudynnek ma, yma an alusen ow kovyn orthyn dhe besya yn unn skoodhya an gonis. Duncan Mackintosh ow terivas a-barth An Mis. Ha meur ras, Duncan. Kesva an Taves re lonchyas gerlyver nowydh. Ytho, pyth yw dihaval ynno? Roger Courtenay a wra styrya dhyn. Ottomma tressa dyllans An Gerlyver Meur, nowydh dyllys gans Kesva an Taves Kernewek. Pareusys o gans Ken George, ytho hwath yn Kernewek Kemmyn yw. Yma ynno moy es 250 a eryow nowydh, ha meur a ewnheansow, awos provredyans gwrys gans Tony Hak, Polin Prys ha Graham Sandercock. Yma kudhlen splann, desinys gans Ors Sempel, ha pryntys veu gans Gwask Gomer yn Llandysul, Kembra. Henn yw an pryntji a wra pryntya Geiriadur Mawr, an gerlyver meur Kembrek. An gerlyver meur nowydh yw tanowa ages an huni koth, awos bos gwrys gans paper tanowa, kynth yw gans moy a folennow. Nyns eus meur a janjyow yn lytherennans, mes yma nebes, hag yma rol anedha war folen 40, orth dalleth an gerlyver. Ha'n pris yw isella ages an dyllans koth. Lemmyn, saw 25 peuns marnas diner. Gwrewgh y brena. Meur ras, Roger. Nyns esa Pennseythen Gernewek synsys yn mis Ebrel, mes nebes pobel a wrug dyskas warlinen hag yth esa gool bardhonieth warlinen ynwedh. Ordenys veu gans Sam Brown. Ya, pur dhidheurek o an provyans a restra ha kavos gool bardhonieth warlinen yn unnik yn agan yeth ni. Ev, dewlagas o gwyrdh. Nyns o glas, yn moryow re na. Nyns esa meur a dermyn ragon dhe restra neppyth y'n kynsa le. Ni a vynnas gul neppyth war pennseythen an Bennseythen Gernewek esa delatys. Ha ni a vynnas, ya, kavos kemmys tra dyffrans avel o possybyl. Seraphim, gul gwyrth a warnan. Ni a wrug govyn dhe, ya, lies prydydh ha kavos gorthyp da, dell dybav, y'n diwedh yth esa pymp ahanan ni ow lenna agan bardhonieth, po kana, po lenna drollow. Unn jydh, ha Christopher Robin ha Winnie an Pou ha Porghellik ow keskewsel oll war-barth, Christopher Robin a worfennas an ganowas esa ev ow tybri ha leverel yn tibreder: My a welas holifans hedhyw, a Borghellik. An gwella tra vyth o an fakt bos kemmys a dus warlinen owth omlowenhe hag ow mires orth an klyppys. I re beu rennys yn Lyver Enep. Nag esa meur a dermyn dhyn, ha nyns yw henn neppyth nowydh, ha nyns yw, wel, meur ahanan ni pur lowen dhe wul pythow avel hyn dhe gamera heb goslowysi vyth y'n keth stevel. Yth esa res dhymm rekordya ow rann vy y'n seythen, awos ny vynnis vy rag ow kestrigoryon dhe glewes vy ow lenna Kernewek dhe gamera. Henn o neppyth koynt ragov vy, ha my a vynnas kudha henna dhe neb eghen. Ketep todn ha ketep fros a lesk an skath ha ni ow mos war won les efan heb tros yn kres an mor Bretennek. Yth yw neppyth martesen my a vynsa gul arta, my a dyb bos meur a skop dhe'n eghen ma a wool dhisplegya. Yth yw kales dhe wodhvos yn poran ple fydh hyn ow mones ha pyth a vydh an nessa gool warlinen a'n eghen. Mes my a dyb hag an desedhans gans an coronavirus ow tisplegya, y fydhyn ni ow tisplegya agan honan ha displegya fordhow nowydh a wul traow warlinen. Wor'tiwedh y teuth yn-mes, y'n le bras na yn-dann floren, mar bell der an fosow kul. Yth o yeyn, yeyna es a dybis vy, hag an dor o glyb gans gluth an nos. Meur ras arta dhe bub esa kevrennek y'n wool warlinen. Y fydh klyp leun war YouTube gans an pymp prydydh: vy, Matthi ab Dewi, Matt Blewett, Deborah Arbus ha Taran Jenkin. Nyns esov vy sertan p'eur y fydh henn kavadow, mes yn skon dell waytyav. Meur ras, Sam, a'th ober. Ha nyns esa Pan Celtic synsys yn Carlow, Iwerdhon. Minko o parys mos di wosa gwaynya Kan rag Kernow, ytho gwren ni dyski ynni hi pella. Dydh da, Minko ov vy, skrifer kanow ov vy, ha my a waynyas Kan rag Kernow. Yn an towel, le may kedha vy ow honan ow hwitha tre. Yn an towel, ena my a gev ow hunros ha tres awel teg. My a rekord hag askorra ow ilow y'm studhla ryb an mor. Ow awen yw an tiredh a-bervedh hag yn-mes. Yntanhes ov gans hynsyow son psychedelic Italek. Da yw genev post-punk ha minimal pop a Rewdir. Herwydh usadow, ma tybyans dhymm ha my yn le spesyal, po wosa klewes po omglewes neppyth gans styr ragov. Pan vo tybyans dhymm, my a dheu ha bos kellys yn bys a son. Ha my gans oll ow daffar ilow a-derdro dhymm. Hag ottomma an skila bos da genev rekordya ow ilow ow honan, awos y vos rann vras a'n proses gwrians. Da yw genev dri warbarth lies tavoseth ilow, ha gul neppyth fresk dhe'm diwskovarn, yn le a holya neb hengov ilow par dell eus lemmyn. Enorys ov dhe seni a-barth Kernow, hag yma tan meur ynnov dhe vos dhe Wordhen gans ow bagas. Ha ny vydh dhyn Pandr'a Hwer y'n misyow ow tos, drefen nag eus skant tra vyth ow hwarvos. Byttegyns, yn y le yma genen Esther Johns ow kul nebes kegina. Dydh da! Wel, hedhyw, my a vynn pareusi torthellow safran. Wel, safran yw radn byghan an vleujen. Henn yw pur, pur gostek. A-dro dhe 5 po 6 peuns pub gramm. Ytho, kyns pareusi an torthellow, res yw dhis suba an safran yn dowr bryjys dres an nos, dhe'n lyha. Hag otta lemmyn, pur rudhvelyn yw. An resayt yw dhyworth an lyver ma, skrifys gans Hettie Merrick. Hettie Merrick yw mamm Ann, Ann dhyworth Ann's Pasties. An devnydhyow yw 1 peuns bleus krev rag bara, kwarter peuns resin Korinth dhyworth grapys du, 1 owns resin sultana dhyworth grapys gwynn, banna leth, 2 owns sugra, musen holan, 2 owns amanyn ha 2 blonek, ha hanter owns burm fresk po loas te a burm sygh. Hag unn oy, unn oy yw dewisel, mes res yw dhis desedha myns a leth. Ytho, hemm yw an leth arta. Lemmyn an leth yw tomm. Wel, nyns yw tomm, godomm yw. Ytho, lemmyn, unn loas burm sygh. Ha kemysk. Hag ena, gasa, gasa dhe vos yn few. Hag yth eson ni ow kortos rag an burm dhe vos bewek, my a wra kemyska warbarth an blonek hag an amanyn gans an bleus hag an holan. My a wra rutya warbarth kepar ha hebma. Rutya oll warbarth. Hag ena, keworra an sugra, an frutys, kemyska warbarth, ha keworra an leth gans burm bewek, dell waytyav. Hag an dowr gans safran. Wow. Liw splann yw. Mars eus res, keworra neb oy po moy a leth. My a vynn martesen keworra oy. Erva yw dhe vos heb perthyans. Ytho, res yw dhis gortos. Ha pan yw an toos dew blek yn braster, parys yw. Parys yw dhe vos formys yn torthellow. Gwask arta. Moy a bleus. Ytho, an toos ma a yll radna rag gul 20 torthel. Lemmyn yma 20 torthel ha gwra formya yn torthel kepar ha hebma. Hag arta kudha gans kweth te rag 20 mynysen moy. Wosa 15 dhe 20 mynysen yn forn booth, pebys yns. Ytho. Gwra aga gorra war neppyth a'n par na rag goyeynhe. A vynn'ta dybri onan, Jimmy? Mynnav, mar pleg. Yw da genes? Yw, da yw genev. Meur ras Esther, ha mar mynnowgh kavos tybyansow agas honan a-ji dh'agas bos may fo agas termyn lenwys yn ta, ottomma Mark Trevethan gans y gynigow ev. Ytho an kynsa a vydh dhe dhyski moy a Gernewek. Ni a alsa, oll ahanan a alsa dyski moy a Gernewek po kennertha tus y'n teylu dhe dhalleth dhe dhyski Kernewek. Yma meur a daklow warlinen ha taklow nowydh lemmyn rag dyski Kernewek po gwariow yn Kernewek. Ytho henn yw poynt da gans moy a dermyn tre. An nessa a vydh pellgewsel orth tus po tekstya, taklow a'n par na, kestava orth Kernewegoryon, wel, dhe bos hegar ha klappya, henn a vydh pur bosek yn termyn ma. Tressa, martesen skrifa hwedhlow, nyns eus bythkweth chons po termyn dhe skrifa taklow nowydh, ha henn a alsa pur dha dhe weles hwedhlow nowydh ow tos a-dhyworth Kernewegoryon, ha martesen kanow ynwedh, yma mars eus termyn lowr dhis dhe skrifa kanow nowydh, henn a via bryntin ynwedh. An peswora, martesen dyski kanow, bos yma meur a ganow ena seulabrys, my a wra ankevi pupprys an geryow, ytho henn a vydh chons dhe praktisya kanow may hyllyn ni wosa an kleves ma, martesen solempnya henna ha omjunya yn kanow ha kana yn kwel. Ha'n pympes heb mar yw dhe mires orth An Mis pub, wel, pub dydh martesen lemmyn, ha goslowes orth Radyo an Gernewegva, henn yw chons dhe glewes an nowodhow, ha weles tus, an pyth usi tus erel ow kul. Meur ras Mark. Ha meur ras dhe hwi ynwedh a viras orth an dowlen, gwren ni dehweles nessa mis, gortewgh tre, ha bedhewgh salow.